Mach ringi sode, mach ringi sanar loge loge aro hoi ekkani dol jinis. Ecche ami Aizawl-ottun Rajib Nogorot jettei Tut nange ibot ekkan Mizo adam age, Tut nange. Mach agon de ibot. Oboi dan gocchon de, oboi dan gocchon de, mane machchunore no maron de, jinghani mane oboi dan gocchon de ibot. Mane machchunore biret biret mach. Aro ekkan amo hobar jinis se loge. Ei, ibot machchunore jen pai di pare de, ek ye 10 tenga, 10 tenga guri legi don. Ekka dega de guro, ekka dega de. Ei, ek packet 10 tenga, 10 tenga guri legi don. Machchunore jen pai dan guri pare de. Amo hobar jinis aro hi? Tenga baksubo hono munichare sogi no dan, ei tenga baksubo. Tut nange se adamanot tenga baksubo hono adam de 100 tengar hini bonge de. Mone mone babongotte bujo, indi ekka dega na. Mone mone babongotte ei tenga baksubo jodi Changma hai uri odo Bhogoban Buddho. Hor podo dan baksu sur guri heye Changma onde. Se jagat ei tenga baksubo malik nei guri jodi thedo. O Buddho Bhogoban, hi obosta olun hijeni. Hoi packet sot? Tin packet. Ibot dui, pach, soi, sat, atto, noi. Noi, noi, ikko noi. Ittun dibe dibonge. Ado iguno han parang o. Are sallo machchune hebakke o. Hanne, hanne. Hobakke yo dogon ole. Hi don di igun sabe yo no pare hobakke doro ole se machchune de hobakke dogon ole. Aje dotte ki hobakke ai mone oronge. Dan guribonge de. Te mo pijedi agede sibe olode baji sora modo berello. Kade kade gurobo. Eye machchun ekka ekka machchun noi jare oye. So tumi accha jaok pajalami don noi ni. Hi? Ahi tu toi tui sale. Hi hubo? Majo jagagan tutton de. Dapsua. Okay, okay, okay. My mistake. Ese singiri hoyen de. Dapsua. Tenga dali dei de, hoj de. 100 tengar hinye de, hoja na ekkena. Hoja na hocche? De, hoja de. Hona uri bose. Hoja jane de, guro, bak, hona jane kare. Jaman Khan le. He? Jaman le. Jaman. Jaman, oh. Jaman le to, nahi Jaman Khan le to. Okay, mui jaro ye daru dormo no janong, Mizo hoda jaro ye daru dormo no janong e. Mui Bangla hoi parong, Assamese-o bujong, Hindi-o hoi parong, Ingreji-o hoi parong, Changma hoda hoi parong, Burmese ekka ekka basic Burmese-o bujong aro. Hintu Mizo hoda no janong, Mizoramot eboyo jara yo hodar bul sudo mu guri tanda manye hoda hole hoyto. Te dega machchun dega. O Buddho machchun, i. Noi, ek iye baluk guri dibonge bekkune heban para. Ekka zoom di degej de guro. Ektal guri iye guri de dimmere ekkena. Oi, ek ado jur. Ini tu atta de sagwan te. Nukka degej. Doganat. Motara atta na dijon de. Ekkore ekko ekko ole do magana na hara hari guribe, sidukko maj de aro de. Ek ajur dibonge de. Holi pinne o 40 tengar. Te aro gom lagello, aro 100 tengar hinne. Aro ek iye de. Igun do ucche guri bek. Puro machchun najon para uri. Ba. Amo ado bada di do para hulu, haja hulu. Ekka duro duro di de bande. Degej de puran. One, two, three, Buddho Dhormo Sangho bek puran bola sugi odak, ei punyor phole ami jidu jedong sat nirogi dirgo ayu abot biyonne guri hade dong, jonme jonme sugune nirban lab odo. Oboi amiyo lab guri dong. Pijedi agede sibe olode mo hojpeye Sagor. Te mo dobere olode mo hojpakto tare Sagor. Te mo pu. Te mui, te aro mo pilot to oye bi. Ami bekkun ba mo dayok dayika jidukko dhormotte amare support goron, bekkune oboi jinghani lab guri dak, dor boi nei jinghani, santi jinghani lab guri dak, nirban lab odo. Oye dega toledi ebol. Buddho Dhormo Sangho nirban lab. Uyo machchun de dege bede. Buddho Dhormo Sangho. O Buddho oddo dol. No hotte go bacche sano. De, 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 aro ek ajur sana undi de. Aro dorkar ole aro 100 tengar dan guri paribo. Oi, ekkan sa. E, ibot borinei dan guribonge. Sokke hoda goi ektal paribo de. Pele di. De, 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 ibot. Ekkur guri dibonge aro. Aro sottun puo. Igun ajole doganottun thoi don nidi. Ar doganottun thoi dogai, jittu thoi dogai. Malik nei do. Bej lamba obar ole push guri toj de puran. Habi nodi. 120 tenga, ui, 140 tengar dan gocche, il noi de aro 100 tengar hinitte. Egu somare ektal guri dali dibette de. Ei punyor phole jonme jonme oboi, nirboi, santi, nirogi, dirgo ayu jinghani lab guri dong ami. Amar dayok dayika une amare support goron de, dayok dayika une amaro ami jidu jedong sat sob somoi ei igun aro 100 tengar igun no guri dan guri de. Jidu jedong sat santi, suk, oboy, nirboi, dhormo jinghani, sugo jinghani lab guri dongoi. Iye mane positive mane vibes, positive environment ami lab guri dong, jonme jonme sugi odong, nirban lab odo. Bek dayok dayika unottun mongol kamona. Ei adamano nangan hi hoide? Hi hoide? Dabchua hoide. Dabchua ne hi hoide? Hi tut ekkan hoyon, hon no pang na. Iben maj dali don de jeni hon no pang mui. Mijo hoda mui no janong de. Te ja hok, bekkun dali de purani iye de, undi ekka zoom de de. Egu iye bekkun dibe dali ek iye gurinei. Docchi? Uyo wego aro. Bor bor mach. Ei eba. Te indi dege jar ekka. Hejo hadon Buddho. Sugi odok, nirboi odok. Jonme jonme amaro hana dana dan dokkine ba poja bire mane hole mane sompotti, debo hole debo sompotti lab guri dong. Obab obijog naga nakke no hulor bile dokke lang no bedong. Gorib dukke no hulor naga nakke lang no bedong. He? Huluk tulon puro. Iye dekkan age de bhante. O, ami se edi. Moitri porbo de, Moitri porbo. Moitri por. Jing jing enne. Te indi ekka degej de pura. Mijogunor moddhe balokkani dol dol jinis age Bhogoban, Mijogunor moddhe. Te Mijo ar Changma ami haja hacche guri te. Hintu Mijogunottun ami, o Bhogoban, bridge-o gir gire diye gari gele dor gore para. Haile je spring gore de, iben ekka lare guri gelo. Ek gonge gele oddo balutur ser 4-5 inchi haile. Te Mijogunottun onek dol dol jinis age. Changma Mijo ami ek loge de. Iben olode reality, iben olode truth de. Mijogunottun ami gom jinissani, gom culture-ani ami hom sigi pacchi. Ei mach palande jagagan jodi Changma jagat odo oye, ibot bile oboi dan gora oye, hono jone mach no maccho. Jodi huot oye, Changma jagat odo hono din no olun, hono din no olun, hono jone no manilekkun, nahi murubbi manilekkun, nahi dhormo manilekkun, nahi bhante soromono hoda manilekkun, nahi dosh jono appeal manilekkun, hissu no manilekkun Changma jagat odo. Te aro ami tarar jemon onek hissu quality age, sini sigi no pari. Sikke de olode hugurera hana, sek hana, ei sei hoto hissu sini aro balokkani sini sikke de. Aro hi ekkan sigi no pari de, ei indi ai de poran. Ei ebot ja doge te je jidukko mone hoi te sidukko ittun ek packet 10 tengar dore hini hanai dan guri pare de ai. Te ebot maligo nei, hono jone sogiyo no tan, hissu nei. Tenga baksu boi sot age, uyo balukko degong bu. Ecche obode sagor manye dan guri jandoi. Hintu ei jinissen jodi Changma do, doroja bangine bangi dan baksu sur guriye Changma, hoto kisu. Bhante soromono hoda no suno, hi dan gocche, pani dalle tenga han doi de manuj, dan baksu tenga han de manuj. Iyen jodi Changma jagat odo, hono din no telun, maligo nei, hissu nei, ja doge tui dan guri ja. Ei jinissen do ami sigi no pari. Amattun dorkar age ekkunu gom jinis sigena, bojongani pele dena. Ja hok, mongol ok bekkunor. Te video gan bej lamba obo, ami Rajib Nogor je sidu je ebong. Bek poran bolagun mongol odok. Jidu jedong sat nirboi, oboi, obab obijog nei gurinei santi guri, jeinei santi guri. Amar je hono ekkan mongol hamotte jei se mission ani successful odo. Bekkun sugi odok. Te mo poranor ekka dega. Indi ai dekke na? Ei bele dam handsome, good boy bo. Hello, honna ekkena? Hello. Abo, abo, jabang ya, sendak. Okay, mo pilot tui. Abo.